ယိုကခေဗာအွို ကရီခါခွေတောမ်နာ ဝံကတိကညးတကျိုးစက်လိုယိုနီခမ်းတာ ပေ့မဲပေ့နာပိုဖုံတအွိုတအာ ခမ်းကူခမ်းနာဟဝ်ကိုက်ခရာ တစေထွာလိုတောက်ခမ်းစာ ခွေတောမ်နာ ကားကအဝ်ႏ မင်္ဂလာႏဒျာႏသွူဩ။ နေင်ႏ 1386 ဗာႏ ဒိန်ႏသီလာလွင်း 11 နီꩻ၊ ခရစ်နေင်ႏ 2025 မတ်လာ 24 နီꩻ မွူးနီꩻတနင်္လာ မွူးဟားခို ငိမ်ခွါရီႏဝခိန်ႏ အဝ်ႏနီꩻစန်းစီ ခမ်းသားငေါဝ်း သေသင်သတင်ꩻဌာန တလီလောင်းအခြပ် ရဲဉ်ႏကို နီꩻစန်းစီ အီႏဒေါ့ꩻနယ်လွေꩻဖေႏယင်း နီꩻစန်းစီ ကလတ်လွဉ်ဒါႏ ပအိုဝ်ႏဒေႏသကိုသတင်ꩻတောမ်ႏ ခမ်းကိုခမ်းထန်ႏ သတင်ꩻထူꩻဖုံႏနဝ်ꩻသွူ။ နီꩻစန်းစီ ကအီႏဒေါ့ꩻနယ်ဒါႏ သတင်ꩻထူꩻဖုံႏနဝ်ꩻ တွမ်မော့ꩻဗုံꩻ စဲ့ꩻမန်းလိုꩻစဲ့ꩻရေကွင်ꩻကိုထွူ ခုမ်ပချိုတဲင် ဗုံꩻပါတဲ့ သင်ႏပေႏတပါꩻတောမ်ႏ ဒုံသားတဖြာꩻ သီလွေꩻထိုꩻသတင်ꩻ၊ အောင်ႏပန်းကို အကျာꩻယို ဝင်ꩻထူႏတခွန် ဆဲင်ႏကယ်ႏနဝ်ꩻ အဝ်ႏလွဉ်ရင်း စွုမ်ႏနီꩻသတင်ꩻ၊ တဖူဖဲလဲ့ဝင်း ယိုမွိုဒုံ တဖူလောင်း တရပ်စကာ ကအဝ်ႏဒါႏ ဟံႏကွင်ꩻခြင်ဖုံႏ ကချိုခါꩻဒါႏ ထလာဖုံႏယို စဲ့ꩻမန်းစဲ့ꩻဖုံႏ လွဉ်ယာကိုက်လွေꩻ သတင်ꩻတောမ်ႏ သꩻဝင်ႏစာꩻခရာႏ သတင်ꩻအလင်ဖုံႏထွူ အီႏခြိုင်နယ်လွေꩻဖေႏပါယင်း ပက်စဲ့ထွူကီ ရွမ်ဖြိုင်နဝ်ꩻသွူ။ ဗိုင်ဖီနာ ဗိုင်ဖီမဲ မီဒီယာ ယံထိုတသင်ဗာပိုခွိုနီနာအတာ ဗိုင်ဖီမဲ ဗိုင်ဖီနာ နီတာ ဗိုင်ဖီနာ ဗိုင်ဖီမဲ မီဒီယာ ယံထိုတကဗာပိုခွိုနီနာအတာ တွမ်မော့ꩻဗုံꩻ စဲ့ꩻမန်းလိုꩻစဲ့ꩻရေကွင်ꩻကိုထွူ ခုမ်ပချိုတဲင် ဗုံꩻပါတဲ့ သင်ႏပေႏတပါꩻတောမ်ႏ ဒုံသားတဖြာꩻ သီလွေꩻထိုꩻသတင်ꩻ။ ဟိုပုံꩻဝေင်ꩻနယ်ႏ ပါပင်ဒုံသားတဖြာꩻနဝ်ꩻ လဲလွင်ထာတွင် တွမ်မော့ꩻဗုံꩻ စဲ့ꩻမန်းလိုꩻစဲ့ꩻရေကွင်ꩻကိုထွူ အီစဲင်လွဉ် ဗွေႏဗွန်ကျောင်ꩻကိုတဲ့ ခုမ်ပချိုလွေꩻနဝ်ꩻမꩻ ဗုံꩻပါတဲင် သင်ႏပေႏတပါꩻတောမ်ႏ ဒုံသားတဖြာꩻ သီလွေꩻထိုꩻဗာႏအကျောင်ꩻ သေထွားဗာႏနဝ်ꩻသွူ။ ဖြဝ်ꩻခမ်းနယ်ႏအခဝ်နဝ် ဟိုပုံꩻဝေင်ꩻနယ်ႏ နမ်းဗော့ဟုန်ဒုံအုပ်စု ပါပင်ဗွေႏဗွန်ကျောင်ꩻကိုနဝ်ꩻ မတ်လာ 21 နီꩻ မွူးယာခို 2 နာႏရီႏအခိန်ႏကို ဗုံꩻပါတဲင် ကတွမ်လွဉ်ဒါႏ ဗုံꩻသားတဖြာꩻတောမ်ႏ သင်ႏပေႏတပါꩻနဝ်ꩻ သီသွူစွဉ်ႏတလဲင်ႏချင်ꩻထွူ ထဲင်ႏယင်း သင်ႏပေႏငတ်ꩻပါꩻနဝ်ꩻ လꩻလွေꩻတဆာႏအကျောင်ꩻ သေထွားဗာႏနဝ်ꩻသွူ။ မွေးယို ဘစျင်ꩻနဝ်ꩻ တပါꩻ လိုꩻလမ်းတဖြာꩻ၊ ဘစျင်ꩻနဝ်ꩻ သက် 9 နေင်ႏ၊ လိုꩻလမ်းနဝ်ꩻ သက် 15 ကျဲင်နရံၣ်ဧိုင် တမဲ ဒုံဒုံလူဆဲသနဝ်ꩻ သီတရံၣ် အတကျွင်လွေꩻ ကအဝ်ႏ ဘနမ်ဒဲတန်ဒဲပါတဝ်း သီကလိုꩻ ပါပင်သားလွေꩻမွေးဧိုင်။ ကသေထွားဒါႏ ထွာကျဲင်သားတဖြာꩻနဝ်ꩻ ဒေါ့ꩻနယ် ခမ်းသားငေါဝ်းနယ်နဝ်ꩻသွူ။ ကသီလွေꩻဒါႏ ဒုံသားတဖြာꩻတောမ်ႏ သင်ႏပေႏတပါꩻနဝ်ꩻ သင်္ဂြိုဟ်လွေꩻဖေႏလဲဉ်း မတ်လာ 23 နီꩻခိန်ႏကိုထွူ ကလꩻဒါႏ တဆာႏ သင်ႏပေႏငတ်ꩻပါꩻနဝ်ꩻတဲ့ ပသာလွေꩻလဲဉ်း တသီႏရုံႏ အဝ်ႏလုမ်ꩻလာလွေꩻဖေႏလဲဉ်းအကျောင်ꩻ သေထွားဗာႏနဝ်ꩻသွူ။ ဗုံꩻနဝ်ꩻ တွမ်မော့ꩻလွေꩻ စဲ့ꩻမန်းလိုꩻစဲ့ꩻရေ သွဉ်တန်ꩻကွင်ꩻ ချက်တွိုက်ဖဲ့ꩻကိုထွူ တွမ်မော့ꩻထွူ အီစဲင် ဗွေႏဗွန်ကျောင်ꩻကိုတကာႏတဝ်း သမ်ခုမ်ပချိုယင်းတဲ့ ထွာလွေꩻဗာႏ နာꩻယိုအကျောင်ꩻ သေထွားဗာႏနဝ်ꩻသွူ။ ဟိုပုံꩻဝေင်ꩻ တပ်မတော်ကွန်ပျူတာတောမ်ႏ အနည်းပညာသိပ္ပံကိုနဝ်ꩻ စဲ့ꩻမန်း အဝ်ႏဗွောင်လွေꩻခါꩻ ထိင်းထမ်စဲ့ꩻသွဉ်တန်ꩻဖုံႏထွူ ယိုခါႏ သွဉ်တန်ꩻနဝ်ꩻ တွိုႏလွေꩻလဲဉ်း အပတ်စဉ်ႏ 11 ခွိုအကျောင်ꩻ သေထွားဗာႏနဝ်ꩻသွူ။ အောင်ႏပန်းဝေင်ꩻကို အကျာꩻယို ဝင်ꩻထူႏတခွန် ဆဲင်ႏကယ်ႏနဝ်ꩻ အဝ်ႏလွေꩻစွဉ်ႏ စွုမ်ႏနီꩻသတင်ꩻ။ ဖြဝ်ꩻခမ်းနယ်ႏအခဝ်နဝ် အောင်ႏပန်းဝေင်ꩻကိုနဝ်ꩻ အကျာꩻယို တခွန်ဖုံႏ အဝ်ႏထာအာမွေးထာထွူ တခွန်သားဖုံႏနဝ်ꩻ လိုꩻအာခရာႏတဲ့ တရှောင်တဒုံ အဝ်ႏထူႏတခွန်လွေꩻ ဝင်ꩻဆဲင်ႏကယ်ႏဖုံႏအကျောင်ꩻ သေထွားဗာႏနဝ်ꩻသွူ။ အောင်ႏပန်းဝေင်ꩻ ဗထူꩻတဖူ ဆေꩻတန်ꩻထျာကိုနဝ်ꩻ မတ်လာ 23 နီꩻ မွူးရဝ်ႏခို 10 နာႏရီႏအခိန်ႏကို ဆဲင်ႏကယ်ႏထိုင်ဝိတ်တဆူနဝ်ꩻ ခံႏဗာႏ ဝင်ꩻထူႏတခွန်လွေꩻ လိုꩻအာခရာႏစငါအကျောင်ꩻ သေထွားဗာႏနဝ်ꩻသွူ။ ဆဲင်ႏကယ်ႏဖုံႏ မင်းထိုꩻမာနဝ်ꩻ အဝ်ႏစွဉ်ႏ ဆဲင်ႏကယ်ႏထိုင်ဝိတ်ဖုံႏလွဉ်လွဉ် အဝ်ႏဟွိုန် ဆဲင်ႏကယ်ႏထိုꩻမာနဝ်ꩻ စွုမ်ႏနီꩻနီꩻစွဉ်ႏ နဲကရီနဝ်ꩻ အထူႏတခွန်က့ လိုꩻကယဉ်ဒါႏ ရပ်ကွက်ကိုဖုံႏလွဉ် ယိုခါႏနဝ်ꩻ ဆေꩻတဖူထျာ လိုꩻကအာဒါႏ ခမ်းလမ်းကိုတဲ့ ထူႏတခွန်ပါလိုတဲ့ ဒေႏသခံႏတဖြာꩻနဝ်ꩻ ဒေါ့ꩻနယ် ခမ်းသားငေါဝ်းနယ်နဝ်ꩻသွူ။ ထူႏတခွန် ဆဲင်ႏကယ်ႏသားဖုံႏနဝ်ꩻ ကင်အာအာ ထူႏတခွန်လွေꩻ ဆေꩻအောင်ႏပန်းနီꩻကိုဖုံႏအကျောင်ꩻ ဝေင်ꩻကို တခွန်ဖုံႏ ကအဝ်ႏထာငါထာ နာꩻယိုတဲ့ အာဏာပိုင်သားဖုံႏနဝ်ꩻ ထူႏလွေꩻထုမ်စွမ်လွေꩻဖုံႏ တအဲဉ်တဝ်းအကျောင်ꩻ သေထွားဗာႏနဝ်ꩻသွူ။ တခွန်ဖုံႏနဝ်ꩻ အဝ်ႏနေပျဉ်စွိုက်စွိုက်တဲ့ ခမ်းသားဖုံႏ မဉ်ႏခရင်စွမ်လွေꩻ တခွန်သားဖုံႏခိ လိုꩻရဲဉ်အာ မဉ်ႏတအာတနဝ်ꩻ ကွပ်တခွန်သားဖုံႏ မာꩻဆာချာနွောင်ꩻဒါႏနီတဲ့ နီသက်တာႏ အန္တရာယ်တဲ့ အဝ်ႏနေနဝ်ꩻမ ခမ်းသားလိုမ်းဗဉ်ရေးတာႏဖုံႏနဝ်ꩻ အယပ်ခဲဖုံႏ အဝ်ႏမွေးစွဉ်အကျောင်ꩻ သေထွာဗာႏနဝ်ꩻသွူ။ ဖြဝ်ꩻခမ်းနယ်ႏအခဝ်နဝ်ကိုနဝ်ꩻ တဲစ စဲ့ꩻမန်းသိမ်ꩻထူႏထွူအာႏဏာႏခိန်ႏကာႏ တခွန်သားဖုံႏ တရိမ်စွဉ်ထူႏဝင်ꩻတခြိုသားဖုံႏ ပေါ်လွဉ်အာနဝ်ꩻ စွုမ်ႏရပ်စွုမ်ႏဝေင်ꩻနေစွဉ်အကျောင်ꩻ သေထွာဗာႏနဝ်ꩻသွူ။ စဲ့ꩻမန်းလိုမ်းဗဉ်ရေးတပ်စွိုꩻဖုံႏနဝ်ꩻ တခွန်စွဉ်သားဖုံႏယို အွဉ်ႏအထျꩻ တထွမ်ႏစွမ်တဝ်းထွူ ဝွေꩻသီးနဝ်ꩻ ထွမ်ႏစွမ်လဲဒျာႏ အဝ်ႏဝန်ရေးသား၊ CDM ဝန်ထမ်းသား၊ လိုꩻကလွိုဆန်ႏဒါႏ စဲ့ꩻမန်းသိမ်ꩻအာႏဏာႏသားဖုံႏလိုမ်းအကျောင်ꩻ သေထွာဗာႏနဝ်ꩻသွူ။ ထဲင်းသတင်ꩻတပုဒ်နဝ်ꩻ ပင်လောင်ꩻကိုနဝ်ꩻ တောမ်ႏကာꩻတွော့ꩻ ဝင်ꩻအဝ်ႏထိုမ်ႏစာအံႏလဲဉ်ဟူဖုံႏသတင်ꩻ။ ပင်လောင်ꩻဝေင်ꩻကိုနဝ်ꩻ ကအီႏစာဒါႏဟူယို အီႏထန်ႏနယ်ရီနမူႏနာႏထွူ လိုꩻဖုံႏ မဉ်ႏဖြေမွေးနဝ်ꩻ စာဖေႏတောဒျာႏဟူလင်တဲင် တောမ်ႏကာꩻဖုံႏတွော့ꩻ ခံႏဗာႏ ဝင်ꩻစာအံႏလဲဉ်ဟူဖုံႏအကျောင်ꩻ သေထွာဗာႏနဝ်ꩻသွူ။ ဖြဝ်ꩻခမ်းနယ်ႏအခဝ်နဝ် ပင်လောင်ꩻဝေင်ꩻကိုနဝ်ꩻ တောမ်ႏကာꩻတွော့ꩻ မန်းဖုံႏနဝ်ꩻ စာလွေꩻဖေႏ ပေါ်ဆန်းမွှေးဟူရိုနဝ်ꩻတဲင် အီႏထန်ႏနယ်ဟူနမူႏနာႏထွူ မဉ်ႏဖြေထူႏမွေးခိန်ႏနဝ်ꩻ အွဉ်ႏချꩻဖေႏဒျာႏ ဟူတဟဝ်တဝ်းဖုံႏထွူ ဟူအေ့ꩻကိုနဝ်ꩻတဲ့ လုံးဖုံႏ အဝ်ႏပါသော့အကျောင်ꩻ ဒေႏသခံႏလိုမ်းတဖြာꩻနဝ်ꩻ ဒေါ့ꩻနယ်နဝ်ꩻသွူ။ ကအွဉ်ႏနယ်ရီဟူနမူႏနာႏနဝ်ꩻတဲ့ ဟူပေါ်ဆန်းမွှေးဒျာႏ၊ မဉ်ႏဖြေထူႏမွေးသွူနဝ်ꩻ ဝွေꩻသီးအွဉ်ႏချꩻဖေႏတောလဒျာႏ ဟူတဟဝ်တဝ်းဖုံႏ၊ အေ့ꩻကိုတဲ့ လုံးဖုံႏ အဝ်ႏပါရိုရေနေ၊ ဟူအေ့ꩻနဝ်ꩻတဲ့ အဗွဉ်ႏလိုဒျာႏဝင်ꩻ၊ ဟူဖုံႏနဝ်ꩻ တဗွဉ်ႏတဝ်း၊ အငိုꩻတဲ့ သမ်ဖဲငါတွော့ꩻ လိုꩻဖုံႏနဝ်ꩻ ဖြေလွားဝင်ꩻတဲင် ခံႏဗာႏတောဒျာႏဝင်ꩻလဲဉ်အံႏ၊ ယိုခါ ဝင်ꩻထိုမ်ႏလဲဉ်အံႏထာꩻနဝ်ꩻ အဟိုင်းလွဉ်မွေးစွဉ်တဲ့ ကခံႏဗာႏဝင်ꩻလဲဉ်အံႏလိုမ်းတဖြာꩻနဝ်ꩻ ဒေါ့ꩻနယ်နဝ်ꩻသွူ။ လိုꩻကထိုမ်ႏအံႏလဲဉ်ဒါႏဝင်ꩻသားဖုံႏနဝ်ꩻ ပင်လောင်ꩻဝေင်ꩻကိုလိုမ်းတကာႏတဝ်း နောင်တရာꩻဆီတသားကို ကအဝ်ႏဒါႏ ဖဲစဲ့ꩻဘေးသားဖုံႏတဲ့ ဖြေထူႏလိုဝင်ꩻနေနေတွော့ꩻ ခံႏဗာႏဝင်ꩻလဲဉ်အံႏနေနေအကျောင်ꩻ သေထွာဗာႏနဝ်ꩻသွူ။ ဝွေꩻသီးနဝ်ꩻ တောမ်ႏကာꩻဖုံႏတွော့ꩻ ပဲင်စွူ လဲꩻစာရောင်နေ မဉ်ႏရီချွမ်ဟူငိုꩻထွူ မဉ်ႏတဖြေထူႏတဝ်းနဝ်ꩻ အခွန်ႏချာလꩻကလို ကလွဉ်စာသားဖုံႏနဝ်ꩻ မန်းဖုံႏဒျာႏတဲ့ ဝွေꩻနဝ်ꩻ ဒေါ့ꩻယင်ꩻနယ်နဝ်ꩻသွူ။ တဲစ စဲ့ꩻမန်းသိမ်ꩻထူႏအာႏဏာႏထွူ မာꩻလွဉ်ယို မန်းခမ်းကိုနဝ်ꩻ ကုန်ခန်ႏဖုံႏ စစရာႏ အခန်ႏထင်ႏလွဉ်တမျိုꩻထာꩻဖုံႏထွူ ကွပ်ထမာꩻဆီခရော့ꩻမုꩻ ပြဿနာဖုံႏတွော့ꩻ တရိမ်ထူႏဝင်ꩻထာꩻသားဖုံႏ၊ လဲဉ်အံႏထာꩻသားဖုံႏ၊ လိုꩻကထိုမ်ႏဒါႏတဖူယိုသားဖုံႏနဝ်ꩻ အဝ်ႏအာလွဉ်အကျောင်ꩻ သေထွာဗာႏနဝ်ꩻသွူ။ စဲ့ꩻသိမ်ꩻထူႏအာႏဏာႏထွူ 4 နေင်ႏအကို နိုင်ငံရေးထောင်ထဲ့သား အဝ်ႏလွေꩻ 30000 လွိုသတင်ꩻ။ မန်းခမ်းကို စဲ့ꩻတပ်သိမ်ꩻထူႏအာႏဏာႏ 4 နေင်ႏကာလအတွင်ꩻကို စွမ်လွေꩻနိုင်ငံရေးသား အဝ်ႏလွေꩻ 28000 လွိုအကျောင်ꩻ စွဲးကမ်းကူဖေႏ နိုင်ငံရေးထဲ့ထောင်သားအစွိုꩻ AAPP နဝ်ꩻ ထေပလန်ခါ မတ်လာ 23 နီꩻကိုနဝ်ꩻသွူ။ ကခံႏဗာႏစွမ်လွေꩻ 28000 အကို ဗာႏယိုခါ အောက်သော့ꩻနေကထောင်ကို 22000 လွိုနဝ်ꩻ အဝ်ႏခံႏဗာႏနေဒွိုန်းကထောင်ကိုအကျောင်ꩻ သေထွာဗာႏနဝ်ꩻသွူ။ 4 နေင်ႏလွိုအကို ခံႏဗာႏစဲ့ꩻကောင်စီကစွမ်လာႏ နိုင်ငံရေးအဝ်ႏတချာထာꩻသားကိုနဝ်ꩻ သီလွေꩻလဲဉ်း 2019 ဖြာꩻအကျောင်ꩻ ထေပလန်ချက်ကို ယိုခါနယ်နဝ်ꩻသွူ။ ကတွိုႏလဲဉ်းဒါႏ မတ်လာ 1 နီꩻ ဗာႏတွိုႏ 21 နီꩻ နီပတ်အကို ကွပ်စဲ့ꩻကောင်စီတပ်နဝ်ꩻ တောမ်ႏထကျောင်တွိုက်ခမုꩻ ယင်းတောမ်ႏစူးခုမ်ႏတွိုက်ခမုꩻတွော့ꩻ နိုင်ငံႏတခမ်းလိုမ်းကို လိုꩻခို 29 ဖြာꩻတောမ်ႏ လိုꩻမူႏ 16 ဖြာꩻ စူခရန် သီလွေꩻဗာႏ 45 ဖြာꩻအကျောင်ꩻ သေထွာဗာႏနဝ်ꩻသွူ။ တဲ 2021 နေင်ႏ ဖေဖော်ဝါရီလာ 1 နီꩻ ထူႏသိမ်ꩻအာႏဏာႏထွူ မာꩻငါႏ စဲ့ꩻကောင်စီတပ်နဝ်ꩻ အွဉ်ႏရေမွိုမွို မာꩻလွေꩻတောမ်ႏ အနယ်စနစ်ထွူ တေက်နယ်အံႏနွောင်ꩻ လိုꩻခွင်ꩻရေးဖုံႏတွော့ꩻ ယိုခါ လိုꩻမန်းခမ်း ခမ်းရင်ꩻသားဖုံႏနဝ်ꩻ မော့ꩻတလူဗာႏ ခံႏဗာႏ လိုꩻခွင်ꩻရေးဆုံးတိင်မုꩻဖုံႏအကျောင်ꩻ AAPP နဝ်ꩻ ထေပလန်လွေꩻနယ်နဝ်ꩻသွူ။ တဲ စဲ့ꩻတပ်သိမ်ꩻစအာႏဏာႏခိန်ႏ 2021 နေင်ႏ ဖေဖော်ဝါရီလာ 1 နီꩻ ဗာႏတွိုႏ 21 နီꩻကို 4 နေင်ႏအတွင်ꩻ ကွပ်စဲ့ꩻကောင်စီတပ်စွိုꩻတောမ်ႏ ဝွေꩻသီးစူကလာႏကို ကအဝ်ႏဒါႏ အစွိုꩻဖုံႏတွော့ꩻ လိုꩻမန်းခမ်းသား သီလွေꩻဗာႏ 6435 ဖြာꩻအကျောင်ꩻ AAPP နဝ်ꩻ ထေပလန်လွေꩻခါနယ်နဝ်ꩻသွူ။ ထွူတကာႏတဝ်း ကစွမ်လာႏလွေꩻ စူခရန် အဝ်ႏလွေꩻ 30000 ရပ်ထွူ နဝ်ꩻကို 20000 လွိုနဝ်ꩻ ဗာႏယိုခါ ခံႏဗာႏပါ အဝ်ႏထိန်ꩻသိမ်ꩻစွမ်နေဒွိုန်းကထွူ 10000 လွိုနဝ်ꩻ အဝ်ႏထဲ့လဲဉ်းထောင်ကိုအကျောင်ꩻ သေထွာဗာႏနဝ်ꩻသွူ။ ထဲင်းသတင်ꩻတပုဒ်နဝ်ꩻ တဖူဖဲလဲ့ဝေင်ꩻ ညိုမွူးဒုံ တဖူလောင်းတရပ်စာꩻ ကအဝ်ႏဒါႏ ဟံႏကွားခြိင်ꩻဖုံႏ ကဆို့ꩻခါဒါႏ ထလပ်ꩻဖုံႏယို စဲ့ꩻမန်းစွိုꩻဖုံႏ လွဉ်ယားကဲလွေꩻသတင်ꩻ။ တောင်ႏကီꩻဝေင်ꩻနယ်ႏ အိုင်ဖာမွန်းကို ကအဝ်ႏဒါႏ ဒုံညိုမွူးဒုံခရာႏ စစွဉ်ဒုံဖုံႏ ကအဝ်ႏဒါႏ ဖဲလဲ့ဝေင်ꩻ တဖူတလီးအလောင်း ဟံႏကွားခြိင်ꩻဖုံႏအကို ကဆို့ꩻခါဒါႏ ထလပ်ꩻဖုံႏယို စဲ့ꩻမန်းအစိုႏရတောမ်ႏ သွဉ်စူးအစွိုꩻဖုံႏနဝ်ꩻ လွဉ်ယားကဲလွေꩻအကျောင်ꩻ သေထွာဗာႏနဝ်ꩻသွူ။ တောင်ႏကီꩻဝေင်ꩻ ဖဲလဲ့ဝေင်ꩻတဖူလောင်း ကအဝ်ႏဒါႏ ဒုံခရာႏ နောင်ထလီးဒုံ၊ ညိုမွူးဒုံ၊ ထီဖောင်းဒုံဖုံႏကို ဟံႏကွားခြိင်ꩻ တဆို့ꩻရိုက်သော့အီးတဝ်းထာꩻ ဟံႏကွားဖုံႏ၊ လိုꩻတအုံသော့တဝ်း ခြံဖုံႏအကို ကဆို့ꩻခါဒါႏ ထလပ်ꩻဖုံႏယို စဲ့ꩻမန်းစွိုꩻနဝ်ꩻ လွဉ်ယားကဲလွေꩻ မတ်လာ 20 တောမ်ႏ 21 တနီꩻကိုနဝ်ꩻသွူ။ ဝေးသီး လန်ꩻယားကိုက် အရီနံၤကို ယဲယင် ထွေꩻအိုက်ယင် ပါစွမ်ႏတန်ယိုနဝ်ꩻ အအီးသဲမကောင်း နီမိုင်ꩻသားမကောင်း တသီးစဲင်တဝ်း ဖဲလဲ့ဝင်း တဖူသွင်လောင်းကား ကအဝ် ဝေးသီး ယားကိုက်လွေꩻလိုꩻစွန် ဝေးသီးနဝ်ꩻ ခြမ်းကို ကဆိုးခါဒါႏ ထမူးဖုံႏ အဝ်တအဝ်တဝ်း ထောင်ထွားထွူတဲ့ ထွံယားကိုက်လိုတဲ့ ဒုံခရာ ဒုံသားတဖြာနဝ်ꩻ ဒေါ့နုဲင်းနဝ်ꩻသွူ။ လိုကအုံအဝ်ဒါ ညိုမွိုဒုံလီကိုတောမ်ႏ ဒုံတသ့ကိုသားနဝ်ꩻ တထွာတဝ်း တမမုဲင်ရိုကီလဲ့ ကအဝ်ဒါ ဖရာကုံထျာ တရပ်စက်ကို ဟမ်ဖုံႏနဝ်ꩻ ဟဝ်ဖြေထူတဝ်းအကျောင်ꩻ ဒုံသားဖုံႏနဝ်ꩻ ဒေါ့နုဲင်းနဝ်ꩻသွူ။ စဲ့မန်းတပ်စွုနဝ်ꩻ ကရီခိင်ကာ ဝိင်မောကိုဖုံႏတောမ်ႏ ညိုမွိုဒုံထျာ ကအဝ်ဒါ ဟမ်ယာဖုံႏယို ထွာလန်ကာလို ဟမ်ရိုနဝ်ꩻတဲင် ယားကိုက်ခန်းတာ ဒန်အန်ဒါ ပဲ့လွေဗာႏ ဖိုလန်လ့ကနီလဲင်အကျောင်ꩻ သေထွာဗာႏနဝ်ꩻသွူ။ ဖဲလဲ့စဲ့ပေဆာအရေ့တောမ်ႏ မန်းခမ်းနိုင်ငံရေးအတာ အုံကုမ်လွေ ထိုင်းလွှတ်တော်ကို သတင်ꩻ စဲ့တပ်သိမ်းအာဏာထွူ မာꩻလန်ယို မန်းခမ်းနိုင်ငံရေးအခေနေ အဟိုင်းမွိုးထာတောမ်ႏ ထိုင်း မန်းခမ်း ခမ်းကူႈလုမ်းဗဉ်ရေးအခေနေဖုံႏတာ အုံကုမ်မာꩻလွေ ဆွေးနွေးပွဲ ထိုင်းနိုင်ငံ ဘန်ကောက် ဝေင်ꩻတန် လွှတ်တော်ကိုအကျောင်ꩻ မတ်လာ 22 နီ ဗွေတွဲ 23 နီကိုအကျောင်ꩻ သေထွာဗာႏနဝ်ꩻသွူ။ ကအုံကုမ်ပွဲကို ထိုင်းလွှတ်တော်ကော်မတီနဝ်ꩻ အွဉ်ငါမာꩻလွေထွူ မန်းခမ်းနိုင်ငံ ချျိင်ရိုင် ကုလသမဂ္ဂ လူ့အခွင့်အရေး ထူအွဉ်ငါသား တောမ် အန်ဒရူးတောမ်ႏ အမျိုးသား ဖရံဘူရေး အတိုင်ပင်ခံကောင်စီ NUCC၊ ခမ်းခရံဘူလွှတ်တော် အွဉ်ငါသားကော်မတီ CRPH တောမ်ႏ မန်းခမ်း လူ့အခွင့်အရေးအစွိုဖုံႏနဝ်ꩻ အဝ်ထန်းလွဉ်အကျောင်ꩻ သေထွာဗာႏနဝ်ꩻသွူ။ ကအုံကုမ်ပွဲ အရီနီနဝ်ꩻ ထိုင်းနိုင်ငံ ခမ်းကူႈလုမ်းဗဉ်ရေး အယပ်ခဲဖုံႏတောမ်ႏ မန်းခမ်းနိုင်ငံရေးအပါ ဖျက်ကားလွေ နိုင်ငံမူးခင်း ယမ်ကထိုမာꩻရေးအတာ စတဲအုံကုမ်လွေထွူ မတ်လာ 23 နီကိုနဝ်ꩻ အီအုံကုမ်လွေယင်း ကအဝ်ဒါ ခမ်းကူႈကို ဖဲလဲ့စဲ့ပေဆာအရေ့အကျောင်ꩻ သေထွာဗာႏနဝ်ꩻသွူ။ ထွံသတင်ꩻတပုဒ်နဝ်ꩻ ချိုးရိုက်ခင်း အီတိုဖျံသွူတဲင် ပလောင်ခရွီတောမ်ႏ ဟမ်အော်စာဖုံႏ အခန်ထင်ယင်းနဝ်ꩻမ ခရမ်သားဖုံႏ မော့လွေဗာႏ အယပ်ခဲသတင်ꩻ။ ဖြဝ်ခမ်းနယ်အခေါဝ်နဝ်ꩻ သီသဲင်ဝေင်ꩻနယ်ကိုနဝ်ꩻ ချိုးရိုက်ထာခင်း ဗော့တိုဖျံသွူတဲင် သွူခရမ်သားဖုံႏနဝ်ꩻ ဖြေမာခရီလိုဝင်း ပလောင်ခရွီတောမ်ႏ ဟမ်အော်စာဖုံႏထွူ အခန်ဖုံႏနဝ်ꩻ အကားကဲထဲင် နီဟာတဲင် ကျုံတလူလွေဗာႏလိုဝင်း အယပ်ခဲဖုံႏနဝ်ꩻသွူ။ ရွဉ် 10 သဲင်နဝ်ꩻ လသဲင်ကု ဟမ်အော်စာ လိတ်အိက်တောမ်ႏ ပလောင်ခရွီတလောမ်လုမ် ပလောင်ခရွီ ချောင်းနေငါနဝ်ꩻ ယိုခါ အခန်အဝ်တိုပင် 2 သဲင် ဟွဉ်ဗာႏ ပလောင်ခရွီကားနယ်ယိုနဝ်ꩻ စွေလဲင် မင်ထင်နေလလိုတဲ့ ချိုးရိုက်ရေဆာလုမ်တဖြာနဝ်ꩻ ဒေါ့နုဲင်းနဝ်ꩻသွူ။ ချိုးရိုက်ထာခင်း မင်ဟဲ့စင်ယင်း စက်ထဲင်သားဖုံႏတဲ့ စက်တန်နဝ်ꩻ 1 နာရီ ဖေဗာႏ သွတ်သွင်ထွူ ဟမ်အော်စာအတာ ဆာအီတအိက်နဝ်ꩻ ဖေဗာႏ တသွင် ဟမ်အော်စာရူရူတအိက်နဝ်ꩻ ဖေဗာႏ တသဲင်လီသွင်စွန်အကျောင်ꩻ သေထွာဗာႏနဝ်ꩻသွူ။ နီဟာ အမူတအိက်နဝ်ꩻ တသဲင်ခွဲ ဟမ်အော်စာရူရူစာနဝ်ꩻ တအိက် သွတ်သွင်ရပ်လုမ် ယိုခါနဝ်ꩻ ဟမ်အော်စာရူရူစာငါတဲ့ ဖေဗာႏလန် တသဲင်ခွဲရပ်တ့ အမူနဝ်ꩻ ထွာငါတဲ့ ထွာဗွန်တဝ်းဒုမ်တဲ့ ဝေနဝ်ꩻ ဒေါ့ယင်းနုဲင်းနဝ်ꩻသွူ။ သီသဲင်ဝေင်ꩻနယ်ကို ကအဝ်ဒါ လိုပ်မာꩻခရမ်သားဖုံႏ ယဟန်နဝ်ꩻ ချိုးရိုက်အီတာ ကလိုအပ်ဒါ ထာခရွီ ဟမ်အော်စာတောမ်ႏ စက်ထဲင်ခါဖုံႏအတာ အွဉ်လောင်ဟဝ်သေခါဒါ ထာဒီထရာ ကျင်ဟန်ဖုံႏထွူ ယိုခါနဝ်ꩻ သမ်အဝ်ငမ်းလွေဗာႏ တိုက်ပွဲထွာလွဉ်ယင်းတဲင် စာထိုလိုသွူဗာႏနဝ်ꩻမ တလဟဝ်ဗာႏတဝ်း အခန်ဖုံႏအကျောင်ꩻ သေထွာဗာႏနဝ်ꩻသွူ။ နီနာ ခမ်းသားဖုံႏဝေ မွဲဖါ ကျောင်ꩻဖြတ်ဖြတ် မဲယိုဖေကလေး နာဖေကသင် ကျောင်ꩻဖြတ်ဖြတ် အွဉ်ဝင်းနထွာ ခမ်းသားငဝ်းမီဒီယာ။ ခမ်းသားငဝ်းမီဒီယာ နွေလဲင်ခါ အမင်တြးခါနေဗာႏ။ ယိုတလဲင် နီသွဉ်းသီး အီဒေါ့နဲလွေဖေပါယင်း ရွမ်ဖြိုင်ကန္ဒတဲင် နီသွဉ်းသီး ကအီဒေါ့နဲဒါ ရွမ်ဖြိုင်မင်နဝ်ꩻ ပက်ကျိုးထုးကီး အမင်လနုဲင်းနဝ်ꩻသွူ။ ရွမ်ဖြိုင်ယိုတပုဒ်နဝ်ꩻ နီသွဉ်းသီး ထမ်းဖြိုင်ဗာႏဖိုလန် ခမ်းသားငဝ်းလိတ်သေသင် အမိုင်ငတ် အကျဉ်း 28 ကိုနဝ်ꩻသွူ။ ကဲကနီတောမ်ႏ ခေတ်ယိုခါတဲ့အဝ် ကဲကနီတဝ်းတဲ့အဝ်တဲင် တလဟဝ်ထွာဗာႏတဝ်းဒွဉ်းသားတာ ရေရွယ် ခရဲနဲလွေဖေယင်းတလဲင်နဝ်ꩻသွူ။ ထီခရွင် ကအဝ်ထွတ်လင်ထာ သီးသီးသူနဝ်ꩻ နေတောမ်ႏ အအာတဲတဲဝါဝါသွူ ကွဲးတ့ အထွတ်သော့သူင်ကိုအဝ် အထွတ်လင် ပင်လဲ သမုတ်တရာကိုအဝ် အထွတ်လင်ဖေ အများတင်းလဲ သူင်တာတဲ့အဝ်နဝ်ꩻသွူ။ ကထွတ်လင်သော့သူင်ကို သူင်ဗာႏတဝ်းတ့ အကျိုးအဲဉ်တဝ်း ကထွတ်လင်ဒါ ပင်လဲ သမုတ်တရာသွူ နီနာလို အကျိုးစီးပွားအဝ်တဝ်းရိုကီးလဲ့ လိုအကျိုးထွာအီဒါ ထီဖူကဒေးတသီ ထီသာ သတ္တဝါအကျိုးတာအဝ်နဝ်ꩻသွူ။ အများတင်းလဲအတွက်တာ အဝ်ထွတ်လင်ဖေဒါ ထီခရွင်ယို ထာတကုးလောင်း ထီမင်အဝ်ထန်လင်ဒျာထာနဝ်ꩻ ထီယို အထန်ႏပျာင်လိုꩻဒါႏထာꩻသွူ။ တဲင်သꩻတဲ့ အကျိုꩻအဲဉ်တဝ်း အမျာꩻတင်းလိုက် ကအဝ်ႏလို့သွုံꩻတဲ့ သွုံꩻဗာႏတဝ်းသွူ။ ကွပ်ကျန်ထီတဲင်သꩻတဖြာꩻတဲ့ အမျာꩻတင်းလိုက် အကျိုꩻကအီထဲ သွုံꩻထိုနဝ်ꩻ အမျာꩻကို သွုံꩻသပ်တဲ့ အဝ်ႏလို့အိုင်တဝ်းတဖြာꩻအရေꩻ အဝ်ႏလို့အိုင်ဒျာႏ အမျာꩻအရေꩻသွူ။ ကောက်တိုက်ဘွာ အလွိနုမ်ဟွမ် အကြော့အဝ်ႏပနဲန်တွင် အဝ်ႏလို့ကင်ထိုတဝ်း အကြော့ အဝ်ႏလို့ရူတဝ်းထီလျာ အဝ်ႏလို့ထောက်ဖေးဒျာႏ ထီခွခွ အဝ်ႏလို့သော့ဖေးဒျာႏ သင်ရာ ဟမ်အော်စာသွူ။ ကောက်တိုက်ဘွာအလောင်းယို သေမဉ်အဝ်ႏအဲင်ကိုင် အဝ်ႏလို့ဆွမ်ထိုဒျာႏသေ အဝ်ႏလို့ပို့ကိုက်တဝ်းအမုင်းသွူ။ ကောက်တိုက်ဘွာ အလွိနုမ်ဟွမ်ယို မဉ်ပလွတ်မော့နမ်း အမျာꩻတန်လိုက်တဲ့ ထွာဗာႏဟဝ်ဒျာႏ၊ ပလွတ်သꩻတဲ့ အကျိုꩻ အဝ်ႏဒျာႏ၊ ကပလွတ်ဗာႏတဲ့ ဆာယတာႏ အကျိုꩻ အဝ်ႏသွူ။ စွိုးခွိုꩻလိုꩻမျိုꩻအတာႏ နေတွမ်ႏအာႏတလာလာ တဖိုင်သော့တဝါꩻခါꩻကို နေတွမ်ႏထီကျွန်ကဖေးအာႏ ကရျာထွာသꩻယို ဒုံတိုင်ꩻ ဝေင်ꩻတိုင်ꩻ ကျောင်ꩻတိုင်ꩻတဲ့ တအဝ်ႏတဝ်းသွူ။ ကအဝ်ႏလဲဉ်သꩻတဲ့ နေတွမ်ႏသꩻအာႏတနီတဗာႏ ကအီတဲမ်းဖေးဗာႏ အမျာꩻကျိုꩻယို တအဝ်ႏကလိုတဝ်း ပူစန်အကျောင်ꩻတစူးစူးတဲ့ အဝ်ႏကိုက်တခရုထိုးသꩻ အဝ်ႏပိုမ်အဝ်ႏပမ်နေစန်သွူ။ ကွပ်ပူတမိုင် တသꩻတတဲတ်ခဲန်တဖြုံႏ အံႏဗာႏအီတဝ်းတဲ့ အန်ကိုက်တခရုထိုးကဲနာအာသွူ။ ခွေသွန်ယို အထိသမဉ်အဝ်ႏဒါႏငါ ခုံငန်ကထွာ နေတွမ်ႏသꩻရိုင်းသွန်သွန် နေတွမ်ႏကမ်နာစူးစူး အီမလွေꩻဒျာႏကရိုꩻနဝ်ꩻ သꩻတစ်ထန်ႏ အန်ခါꩻလဲဉ်သွူ။ ပိဋကတ်ပါဆောင်ပလောင်း ပိဋကတ်ဖောင်းပင်ပိုမ် ကျိုးဟုံးသတင်ꩻမဉ်ꩻအွီ ပအိုဝ်ႏဖြောင်းဗီလောင်းကအဝ်ႏဘွို ကအဝ်ႏထွုတ်ဆွီတိုႏယိုခါꩻ ကာႏကအဝ်ႏ တလာတိုႏယိုခေင် အနေင်ႏမိုင်မိုင်လဲမပျာ အလာမိုင်မိုင်မယို ကရိုꩻဒါႏငဝ်းနွိုယို ထင်းသေခါꩻတဲ့မွေးမွေးသွူ။ နဝ်ꩻမꩻ တွမ်ႏမော့ပုင်ညါလောင်းပင်ပိုမ်ယို အပင်ဗာႏ အလာပွတ်ဒျာႏနေနေ ထင်းပါယင်း ခွိုꩻမျိုꩻမဉ်ꩻတဲ့မွေးမွေးသွူ။ မော့ပုင်ညါလောင်းသီး မွေးဖြားစင်မွေးသွင်လော စင်မွေးသွင်ခမ်းယို ခွေသွန်သီး မွေးဖြားစင်မွေးခမ်းစီ ခွေသွန်သီးဖာမွေး မွေးဖြားရင်ရင်စန်သွူ။ တဖူဝေးဝါငတ် မွေးဖြားစီယို အပေသွတ်သွူ။ မဉ်ꩻတသွုံꩻ ကုမ်တဒုံ မဉ်ꩻတသွုံꩻ ကုမ်တခမ်း ကရိုꩻဒါႏငဝ်းယို ကွပ်ပူစန်လိုꩻတဖြာꩻ ကျော်ကြာꩻမုꩻ ထင်ကျူမုꩻ ပလတ်ပလေမုꩻ အကျောင်ꩻတစူးစူး ထင်ဆာꩻမုꩻ မဉ်ꩻအဝ်ႏလွဉ်နဝ်ꩻ အဗွဲ့မဉ်ꩻသွူတကာႏတဝ်း ဒုံမဉ်ꩻ ဝေင်ꩻမဉ်ꩻ နင်ဟမ်မဉ်ꩻပါ အဝ်ႏလို့ကကာ ထင်ဆာꩻမုꩻ ကျော်ညာမုꩻကရိုꩻဒါႏ ဂုဏ်ရပ်ယို အဝ်ႏဒိုဗီန်ကျာ ရပ်ရာဇာတိနဝ်ꩻသွူ။ ဥပမာ ညီပအိုဝ်ႏသမဲင်ကို ပိုင်းဝွိုတွမ်ႏ လိတ်လိုင်အတဲမ်းဖေ မော့တရာꩻဖေ အဒေါ်အဖြောဝ်ဖေ ငဝ်းအတိတ်တပေါင်း တခိုင်တိုတဝ်းဒုံ တဲမ်းသေရီ ဟောသေရီတဲ့ ကမန်ချိုင်ဒါႏ နွိုင်မော့ပုင်ညါလောင်း ပင်ပိုမ်ဒုံ ဝေင်ꩻနယ်ႏပင်လောင်ꩻ စန်တာခမ်း ဖြောဝ်ခမ်းနယ်ႏ မန်ခမ်းကရိုꩻဒါႏ အရွဉ်ရွဉ်ယို အဝ်ႏလို့ကကာ ကျော်ကြာꩻထင်ဆာꩻလွဉ်ဒျာႏသွူ။ အလာပဲင်ႏအတောတွင် လိုမ်လိုမ်လျားလျား ပြဿနာကပါဒါႏ ခမ်းသားငဝ်းစနဲကို ကွပ်ပူစန် ရွဉ်ဖြိုင်တပုတ် ဝေါဟာရငဝ်းငွါတဲ့ သောတကအထင် ကညိုက်ညက် ကတုတ်တတ်အီဒါႏဝင်ꩻ တဆင်တဝ်းကို မေတ္တာဝါဒီထုံဒေါ် သꩻကအဝ်ႏတနွိုကို တိုင်ပင်ဒေါ်ရီ မျောက်ကီထိုးတသွင်တဲ့ အမုꩻသဲနင်သေစဲင်ပကော ကကျော်ကြာꩻထင်ဆာꩻနဝ်ꩻ အဗွဲ့မဉ်ꩻပါ ဒုံမဉ်ꩻပါ ဝေင်ꩻနယ်ႏမဉ်ꩻပါ ခမ်းမဉ်ꩻပါ တလီဗာႏတဝ်းမီးတဲ့အဝ်ႏရောင် တထောင်ဗာႏတဝ်းမီးတဲ့အဝ်ႏစဲင် ထွာလဲဉ်လိုမ်မုꩻအတဲမ်းရိုင် အဒေါ်ရိုင် လိုမ်မုꩻအာဇာနည်ကိုက်တဖြာꩻ ခမ်းသားငဝ်းစနဲကို သတ်သေအဝ်ႏပြ သဒကာအဝ်ႏထီ အထီအသွီနွိုင်မိုင် အကီအလိုင်နွိုင်ယို ဟုံဗာႏဖိုလဲဉ်မွေးတဝ်းနဲယိုတဲ့ ပက်စူထွုတ်ကီတမျိုꩻနေနေသွူ။ နေင်ႏ 1375 ဗာႏ ဒဲန်ကမ်လောင်းသတ်နီꩻ ကျောင်ꩻဆောင်တွမ်ကို ဗွေႏဥက္တရာလင်္ကာရ ပိဋကတ်တပုံဆောင် ဖြစ်ပင်ခမ်း စန်တာခမ်းကိုကအဝ်ႏဒါႏ 3 နေင်ႏမကီကတဲမ်းဒါႏ ဝတ္ထုရွဉ်ဖြိုင်သားဖုံႏ ဖြစ်ပင်စူဝင်ꩻ ကျောင်ꩻဆောင်တွမ်ကိုသွူ။ ဟောထွာလိတ်ပွဲအတာႏ ကွီနေကွီခန်ဝင်ꩻအကျမ်အငန် ဒေါ်ခန်ဝင်ꩻတဖြာꩻတမျိုꩻ ရူခန်ဝင်ꩻတဖြာꩻတစူးသွူ။ ထိုင်ထွုတ်တဲ့ ခေတ်သခွန်ဥက္ကာနဝ်ꩻ နေယင်း စန်တာခမ်းကိုကအဝ်ႏဒါႏ တဲမ်းလိတ်သားဖုံႏ တဖြာꩻတလာတစောင် ဖေးကထန်ႏနင်အီအတွက် ရွဉ်ရန်ပုံ ကဲပ်ထွုတ်တဲ့ ခွေသွန်သောလွေꩻခန်ရွဉ် 5000 သွူ။ ဗွေႏဥက္တရာလင်္ကာရ ဖြေပြန်ချယင်း တဲမ်းလိတ်သား မေတ္တာစူခုတန်ဖို အဝ်ႏနီသွင်လွိုက်သွူ။ ဟန်နင်းတဲ့အီဖေးယင်းအကျောင်ꩻ တိုင်ပင်ဒုံက ဗွေႏစရာတော် ပညာဝန္တ ကျောင်ꩻခရမ် ခွန်မျက်ခမ်းအကျောင်ꩻ 3 လာပဲင်ႏ 3 နီꩻ 2017 ဗွေႏဥက္တရာလင်္ကာရ သွပ်လွဉ်ဖုံအလ သေထွာဗာႏသွူ။ ကဖေးအာႏ ကရျာပင်ထိုး တဲမ်းလိတ်သားယိုနဝ်ꩻ အိုတ်တခရုံ စိုက်တကျ ပအိုဝ်ႏဘဝ ယမ်ကမ္ဘာႏထင်ထိုး ကောဝ်ထွန်ထျာနဝ်ꩻ ပက်စူထွုတ်ကီတမျိုꩻနဝ်ꩻသွူ။ ခမ်းသားလိုꩻအမျာꩻ ထမ်းသားတင်လိုက် ဟဝ်ဟဝ်ကိုက်ကိုက် တရောသောပါ လိုတန်ဖေးကသေ ကအီစေ့နဲ ဖြေဆင်ဖေးဗာႏနဝ်ꩻ ပြန်စစ် ပြင်သစ် တဲမ်းလိတ်သားတဖြာꩻ ဒေါ်ဗာႏဖိုသွူ။ တာဝန်တဲ့အဝ်ႏရင်ဝေသွူ။ မာꩻခမ်းထမာꩻတမိုင်မိုင်တဲ့ယဝ် အခါသားမဉ်တပါတဝ်းနဝ်ꩻ စာထုခင်တအဝ်ႏတဝ်းသွူ။ လိုတန်တွမ်ႏ ခမ်းသားလိုꩻအမျာꩻ ထမ်းသားခါꩻကို တဲမ်းလိတ်သား မီဒီယာသားယို ထွာအထျာသွူ။ ပက်စူဖေးဗာႏ ထွုတ်ကီဖေးဗာႏ အတရွို့ယို ဖြောင်စူဖေးဗာႏနဝ်ꩻမꩻ ထာꩻတရေအလွိဟွမ်ဟွမ် ကောဝ်ထွန်ထျာ ပအိုဝ်ႏတိုဗာႏဒါႏသွူ။ လိက်လုဲင်ꩻယိုနဝ်ꩻ လိုꩻမျိုꩻတမျိုꩻ အသွီႏအသက်တပါတဲင် ကဗွောင်အီဒါႏမဲ့ခေ ကအောဝ်ႏဖေႏဒါႏ နာꩻအုံအထိန်ထိန် အထပ်ထပ် ကဖေႏရဲးခါနဝ်ꩻ တောမ်ႏလိက်လုဲင်ꩻထာꩻသေ ဗွောင်ဖေႏမာꩻလနဝ်ꩻသွူ။ နီလိုꩻကဒေါ့ꩻဒါႏငဝ်း ကလောဝ်ဒါႏငွါယို မိဉ်ႏအွဉ်ႏကိုက်တဝ်းတောမ်ႏလိက် သမဲင်ကို တစူးသွဉ်ဒါႏတဝ်းသွူ။ အနမ်းအခြောင်တဲ့ ယံကဗိန် သက်သေသဒကာတဲ့ ယံကတိန်ခင်နဝ်ꩻ အဆင်ပလေသွူ မာꩻတောမ်ႏတဲမ်းလိက်မဒါႏသွူ။ ဥပမာ နီဘွေဖရာꩻ ကောတမ မိဉ်ႏအွဉ်ႏကိုက်သေတဝ်းလိက် သွဉ်မွဉ်ပုဲင်ꩻလွေꩻရင်နဝ်ꩻ နီလိုꩻပုထုႏစင်ႏယိုခါ အီႏရင်းစုင်ꩻ ထာꩻတတွာꩻမုဲင်ꩻ အွဉ်ႏကိုက်သေႏမင်းတဲ့ အောဝ်ႏထွာနာꩻယို မွေးတဝ်းဟောင်း ဟောဝ်စင်ꩻစာႏ ဝင်ꩻပငါႏပရာႏသွူ။ နီပအိုဝ်ႏယိုခါ ကော့ꩻတလုတဝ်းလဲ့ တထွာတဝ်းလဲ့ ဝင်ꩻမင်းဒေါ့ꩻ ဝင်ꩻမင်းခြဲင်ꩻတဲ့ သမ်ႏတမင်ꩻနာႏတဝ်း သမ်ႏတမင်ꩻဟွိုန်တဝ်း မွိုးဖါꩻဆရာႏ ကမာꩻကပွိုင်ꩻအတွိုင်ႏတဲ့ သမ်ႏတနာႏတဝ်း တဲ့စစနဝ်ꩻ ထာꩻလောꩻလဲꩻကွဲငါꩻတနာႏရာႏကာ အာတလ ပေါရောꩻလဲ့နဝ်ꩻ ယူꩻလတဝ်း အာထိုင်ꩻလို ထာꩻမာꩻထိုင်ꩻရူမ်းမ ယူꩻလခဲꩻယင်းလဲ့နဝ်ꩻ အခိန်ႏအောဝ်ႏတဝ်းဒွုမ်သွူ။ လိုꩻသီးယိုနဝ်ꩻ အရွယ်ႏအောဝ်ႏသွမ်ꩻပါႏကို တာဝန်ႏအောဝ်ႏလိုꩻလွော့ꩻ ဝင်ꩻပငါႏပရာႏမဒါႏသွူ။ တာဝန်ႏထိုင်ꩻတက့ꩻတဝ်းနဝ်ꩻယိုခါ ခမ်းလော့ꩻမန်မန်ႏ တဖူးပလေ လိုꩻသေꩻမဲန်ꩻဖန်း သွဉ်ꩻသင်ꩻယပ်ꩻလဲဉ်းသွူ။ ခမ်းတန်ꩻသားငိုင်ꩻ အငဝ်းတသင်ꩻတဝ်း စဲ့ꩻတိုက်ပွယ်ꩻ နီပအိုဝ်ႏခြာကို စဲ့ꩻတိုတ်ꩻလဲဉ်းသွူ။ ယမဒဝ် ထာꩻလုထာꩻလောင်ꩻ အာမဝ အကင်ꩻအက စတဲင်ꩻဖုံႏယိုနဝ်ꩻ အုံအောဝ်ႏတဗိန်တဝ်းဒွုမ်ကရီးခါသွူ။ အလင်ꩻနဝ်ꩻ ထာꩻမာꩻတာႏ ယမယိုတဗာႏနဝ်ꩻ အဟဲလုဝင်ꩻသွူ။ ကော့ꩻစဲ့ꩻသွဉ်ꩻထိုꩻလဲ့ တလုခဲꩻတဝ်း သွဉ်ꩻတဝ်းသားတဲ့ ရီရောင်ႏတဝ်းဝင်ꩻလောင်း ဝင်ꩻမင်းဒေါ့ꩻခြဲင်ꩻဖေႏ မဲန်ꩻနာႏတဝ်းနဝ်ꩻမ ထာꩻကုဲင်ယူႏတောဒျာႏထာꩻဟောဝ် ထာꩻဟောဝ်ယူႏတောဒျာႏထာꩻခါ အရသာႏအကဲနဗဲ့ သေတဝ်းတဲ့ မင်းဆာတန်ꩻလဲဉ်းမ လသတိ ပလွန်လဲဉ်းပလန်ႏခဲꩻလဒွုမ် တိုꩻထာꩻသီသွူ။ ကွဲငါငါမဲ အပေတဲ့ ကွဲထိုမာꩻမာꩻ အဖြာတဲ့ ကွဲဝဲဝဲ ဆာဆာ နီပအိုဝ်ႏအနာႏကတ်ယို အီႏတမူ သရဲꩻဟွိုင်ꩻညွင်ꩻ သပလောင်ႏဒုက္ခ သောမနသမသို တယိုတဝ်းအောဝ်ႏထီႏတအိုးအိုး တဖြူꩻတဝ်းအောဝ်ႏထီႏရောင်ႏရောင်ႏသွူ။ လိုꩻတန်တဲ့ မင်းအောဝ်ႏထွာ လိုꩻဆာတဲ့ မင်းအောဝ်ႏချွင်ꩻ ပအိုဝ်ႏဘဝယို တပလောင်ႏဒါႏတဝ်း ကုဲင်ထဲင်ထဲင် တစဲင်ႏဒါႏတဝ်း ကုဲင်လီလီဒျာႏသွူ။ တရန်ႏတောမ်ႏပညာ တိုဝ်ဗာႏတောမ်ႏထာꩻသေနဝ်ꩻမ ဟောဝ်ဒါႏယင်းဒျာႏသွူ။ အမျာႏမင်းပေါင်း အလောင်ႏထွာယင်းဒျာႏသွူ။ လိုꩻတန်သက်ကီ နေတောမ်ႏအာဏာႏကွင်ႏကာႏဖြဒုံ ဝေးဝွန်ခိုဗင် အနုပညာတဲ့ တခြောင်ရဲ တဲမ်းလိက်ဒါႏတဲ့ ဟောခြဲင် မင်းတပလုဲင်တဝ်း တစဲးစဲး သွင်သွင်သွူသွူ မင်းငီႏဖြောမ် ကောပလောင်ႏဗန်ႏခဲꩻ ကောဘွာအလွိုဟွိုန် တဖွိုင်ႏတဝန်ႏ တနမ်ႏတကျော ရောရောမင်းဖြုဲင် ပအိုဝ်ႏအကီအလုဲင် ပေါ်ယင်းဒျာႏနဝ်ꩻသွူ။ ကလတဲ့ အောဝ်ႏခြုခြာ ယဘွာယမာꩻ ဖင်ႏဆွန်ႏသား မင်းအောဝ်ႏတိုဝ်ႏသဲင် မင်းငဲမင်းပိုႏစူ မင်းအောဝ်ႏထွာဗော့တဲ့ နီပိုအာ ပပိုလွူ အလူမင်းကလုံ အဟုံမင်းသန် နီဟံႏတန်ႏထွာပဟံႏ ဘာသာႏမင်းတဲ့ ထိုမာꩻဒါႏ သာသနာႏပျောက်တိုဝ်နဝ်ꩻမ မဲ့ထီလင်ရောက်ရောက် ကော့ꩻဆုဲင်ꩻနမ်းနဲ့ ပအိုဝ်ႏအရောင်ႏ ယံလီငါငါ ပအိုဝ်ႏအရောင်ႏဗွာ ယံကထိန် စံစင်ခမ်းထီ တသွီတဝ်းအနာ တပလာတဝ်းအထျာ နီမာꩻမာꩻ နီထင်ထို နီပိုနီသွန်ႏ ဗွောင်ဖေႏအမဲ့နာႏ ထွာဖေႏအသွဉ်ထီ အခြွီမင်းဟောဝ် အရာအာ ဆရာတကာႏ တိုင်ပင်ဒင်ထို ဆုဲင်ꩻတာႏယို တရေဗာႏ အနာႏကတ်ဆာတဲ အလွိုတဲ ဟွမ်ဟွိုန်ရေ ခွန်ဟန်သောထွန်း ပင်ပုံ။ ဗိုင်ဖေႏနာႏ ဗိုင်ဖေႏမဲ မီဒီယာ ယမ်ထိုတသင်ဗာႏ ပအိုဝ်ႏခွိုနီနၤအဒါ ဗိုင်ဖေႏမဲ ဗိုင်ဖေႏနာႏ နီဒါ ဗိုင်ဖေႏနာႏ ဗိုင်ဖေႏမဲ မီဒီယာ ယမ်ထိုတတ်ဗာႏ ပအိုဝ်ႏခွိုနီနၤအဒါ ဖွေမွိုးဖါသီး ကသေထိုကသေသင်ဒါႏ သတင်ꩻထူꩻဖုံႏယို စွံနီꩻနီသွဉ်းသီး အောဝ်ႏဒါႏနယ်လွေꩻဖေႏဒျာႏနဝ်ꩻသွူ။ ကထွားဖေႏအာဒါႏ ပရိသတ်သီးဖုံႏ နီသွဉ်းသီး ခမ်းသားငဝ်းအနေႏ အထူꩻကေးဇူးတင်ႏငါႏသွူဩ။ မိဉ်ႏမဲဉ်ဖေႏအကြံညဏ်တရူတဝ်း သတင်ꩻဖုံႏတရူတဝ်း ဖေႏပသာနွောင်ꩻဒျာႏ ခမ်းသားငဝ်း ဖေ့ဘွတ်ပေ့ကိုနဝ်ꩻသွူ။ ထုးတကာႏတဝ်း ဖေႏပသာနွောင်ꩻဒျာႏ khamsarvoice@gmail.com ကိုအကျောင်ꩻ ဖေႏသေလွေꩻဗာႏနဲနဝ်ꩻသွူဩ။ ကေးဇူးတင်ႏငါႏသွူဩ။ ။ မဲယိုကခေဗာႏ အကရီခါခွေႏတွမ်နၤ ဝမ်ကတိကညးတစူးသက်လိုယို နီခမ်းစါ ပေ့မဲပေ့နာႏ ပအိုဝ်ႏဖိုင်ႏတအုံတအာ ခမ်းကူခမ်းနာႏ ဟဝ်ႏကိုက်ခရာ သေထွာလိုတဝ်း ခမ်းသားခွေႏတွမ်နၤ